کل سردار آتا، بس کل سردار آتا۔ شکریہ، نن غریب آتا، کل ایرو عوام ما کو تو، کل ایرا کو تو۔ امر نے تو مسک ہموکان کہ دا ٹائم اسکان، ٹھیک ہے، نے انت دھمکی انت گڑا کل اتنا پار۔ دا کل مجمع نیکہ بسونے داڑے۔ اچھا، صحیح ہے، صحیح ہے۔ نے شاید خبر مفرو، داڑے ہزار آ بندغاک نیکہ دا مسہ چار دے ئے داڑے تولوک مسنو۔ ار انتے میں کہ؟ دا نے۔ ہاں، وا نے مچ خڑک تورتے۔ سلامت ہے، کب شکریہ ادا کیوے۔ بسم اللہ کرے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ تیز نہیں تو؟ ای بی بی اسماء ہیت کننگ اوٹ۔ ہاں، ہیت کے۔ ای نما کل نا شکریہ ادا کیوہ۔ ہاں، ہیت کے۔ ای نما کل نا شکریہ ادا کیوہ کہ نم کل دا ٹائم تولوک ارے کنا انتظار ٹی۔ اللہ پاک نما دعا تے قبول کرے کنکے۔ اللہ کنے خیر خوشی اٹ او ظالمان کشا۔ اللہ کنے آزاد کرے او ظالمان۔ ہمو شام ئنا قصہ شروع کر۔ آرام آ، تسلی۔ تو شام ئنا 2 بجہ اسکہ او ننا اراٹی حملہ کریر بسو۔ کنا ارا والا تے خلکر تفیر تا۔ کنا بائے بھی تفیر، گٹو کریر کنے، دوتے کنا ہم تفیر۔ یار ہمو تے جوڑ کبو شبو تو تے۔ برابر ہے، برابر ہے۔ صحیح ہے بابا۔ صحیح ہے، صحیح ہے، بس صحیح ہے، ہچ کپک صحیح ہے۔ کنا ارا والا تے خلکر تفیر تا۔ تو کنے گٹو کریر۔ بائے کنا ہم تفیر، دوتے کنا۔ کنے گاڈی ٹی بٹیری، ولدا بے ہوش مسوٹ۔ کنے سنبھال الو کہ کنے ہرا جاگہ غا دریر۔ گاڈی نا ڈکی ٹی کنے بٹیر۔ اوکان پد دریر نے اور ویڈیوز آتا انت پاریر نے مفتی۔ اسی کے دریر نے، امر کشار نے گاڑی آن۔ تو دریر کنے ایڑے، ولدا زبردستی کن تو کریرک۔ کنے پائے ویڈیو جوڑ کہ نی تینا تا۔ اگر تفیسہ نن خلینہ نے، نا ایلم تے خلینہ، باوہ نے ہم خلینہ۔ پار اسماء، ہمت کرک، اینو نا ہیت کننگ ءِ، ہمت کر۔ ضروری۔ نہ، نہ، ای جتنا پائن تے کہ ہرا ظلم مسونے پائے۔ ہرا ظلم غٹے بیان۔ وہ تو ڈکیں گے تے۔ بس۔ کبو، چپ کبو۔ ابا نو مچی۔ ابا مچی، ابا مچی، دنیا بھی نکتا۔ تو ای مجبور مس۔ ابا مچی صبر، ابا مچی، صبر۔ صبر۔ ریتا تے نہ کلے۔ لکہ دریر نے ایڑی۔ جذبہ جوان ہو، شاباش، کنے ایڑی۔ تو ای مجبور مسوٹک اور دا ویڈیو تے کریٹک۔ نمے ہم نظر برو، دا ویڈیوک زبردستی اٹ جوڑ مسنو۔ اسماء ہمت کر، ہمت کر، ہمت کر۔ ہمت کر کنا سا، ہمت کر کنا ایڑی۔ انت دھمکی تسورا نے پین؟ بس کنے او ہندا دھمکی تس کہ نا باوے خلوٹ، نا ایلم تے خلوٹ۔ ہچ مانتوٹ کہ اصل ویڈیو کپرہ۔ او کنے زبردستی اٹ جوڑ کرفیر ویڈیو تے۔ ای مجبور مسوٹ، مجبوری آن جوڑ کریٹ تا۔ اوکان پد عدالت آن پارے نے مفتی۔ تو کنے پارے کہ ایڑے عدالت آ ہناس، نی ہندا پاس کہ ہندا بندغ تو رشتہ کننگ خواہوہ۔ ای ہندا پاریٹ کہ نی ظالم اسے اس، ای نے آن پیش تنگیو، ای تینا لمہ باوہ نا اراٹی خیر خوشی اٹ سر مریو، صحیح سلامت۔ تو بس کنے اللہ پاک او ظالمان آزاد کرے۔ اگر عدالت ٹی کنا انت ٹی بیان تتویس گڑا امر کرو؟ کوفتے نہ دی پار۔ او کنے پارے کہ نی عدالت ٹی ہندا پیش کتویس، دا بندغ ای ہلپرہ، تو مونی کنا جنگ مرو، نا باوہ ایلم تو ای خلوٹک۔ بس ای تینا باوہ لمہ ئے خیر خوشی اٹ سر مسوٹ۔ ای دا پورا مجمع نا شکریہ ادا کیوہ۔ اے نیاڑی توڑے مسنوٹ روشان، داکا درینو کنے تو۔ کنے داکا دریر ایڑے شام ئنا، کنے اس فیملی اسے تو الار۔ اور خلیسہ نرارے۔ او تینکہ خلیسرہ، اراٹی موجود الوسہ۔ تو ای ہمو نیاڑی تو رہینگاٹ۔ اور دا مستی دے نا ای دیر ہم زرس کنتنٹ، ارغ ہم کنتنٹ۔ ای پورا شام توسنٹ، ہچ خاچتنٹ۔ بس کنے۔ بس، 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 بس۔ بس۔ کنا ایلم آ۔